Куйругы ла јалынаҥ алар. Канайда алат? Тударын да јула алар. Всё. Јулалбайды. Куйругы канай? Тек куйругы. Жалынан ұлап кетеді ғой. А? Баяғыда білесің, бұл оны тізіп. Ол жалы екісін қашады. Привет. Ата чикілеп олар да көрінбейді. Сен, короче, айтсаҥ, мында Айтармын мен, бәрін айтармын. Оны сыбаны көксін дәмесін. Бүкіл неменің адамшының қай жерінен қашатынын, аны немесін полностью. Бака кӧл. О, бу ат кемдий, Дуцар? Кемниҥ бу ат? Ай. Али, туда давай. Ой, спасибо. А чё на некоторых конях по одному ремню? Панораму сфотографировал. Ага. Сейчас. Да. Самахинская долина. Вообще классно. Сейчас толкаться. Телефон ещё работает. Ну,